Медодзза группалӧ старт сетісӧ и пондӧтчис радейтана лёгкоатлетическӧй вермасьӧм. Этна соревнованнёэз ӧктісӧ Кудымкарись быдӧс велӧтчан заведеннёэзісь котрасиссезӧс. Быд командаын вӧлі 10 мортӧн, сідзжӧ личнӧй состав, кӧдна котӧртісӧ ас понда. Мы принимаем участие в этих соревнованиях. Вчера мы выступали полностью всем составом, всей командой. И сегодня выступаем. Ну, я думаю, в личниках, конечно, у нас будут медали. Ну, посмотрим, как мы ещё сегодня выступим. В прошлом году мы тоже в этих соревнованиях принимали участие. И за два дня мы заработали восемь медалей. Карлӧн первенство вылын быдӧс участниккез пессисӧ медаллез понда. Сідз кыдз этна соревнованнёэз лоӧны спартакиадаись медбӧрья лёгкоатлетическӧй вермасьӧмӧн, босьтны ны вылын победа лоис шӧр могӧн быд котрасисьлӧн, кыдз и Денис Караваевлӧн, сія спортын витӧт классянь. Сейчас думаю, то что возьму нормальный результат. Вчера пробежал неплохо. Если бежать на большие дистанции, то нужно больше выносливости, а на короткие скорость, наверное, большинство. Соперники здесь достаточно сильные для меня, кажется. Своей команде что пожелаешь? Своей команде пожелаю удачи и занять, ну, как все призовые места, которые, да, победы больше всем. Нывкаэз и зонкаэз котӧртісӧ неӧтпырись, дистанцияэз вӧлісӧ уна. И сія, мый лёгкӧй атлетика лоӧ спортлӧн королеваӧн, быд пырись, быд забегын сетіс спортсменнэзлӧ виль вын, стимул и стремленнё. И в программу соревнований входят все, наверное, большинство стандартных видов, которые вообще включены в лёгкую атлетику. Это 100, 200 метров, 400, 800, 1,5 километра, метание гранаты. Это одно из медалеёмких мероприятий. Это, по-моему, вот в общем количестве где-то это, наверное, около 80 комплектов медалей. «Парма» стадион вылын лёгкӧй атлетика сьӧрті первенство муніс кык лун. Кык лун сьӧрна велӧтчан заведеннёэзісь медбур котрасиссез вермасисӧ ӧтамӧдкӧт. Ны сьӧрын синйис судейскӧй коллегия. Ны понда жӧ тӧждісисӧ болельщиккез. И только медчож спортсменнэз вермисӧ босьтны призовӧй местаэз. Эта первенство бӧрсянь победителлезӧс видзчисьӧны краевӧй спортивнӧй мероприятиеэз, кӧдна вылын ӧтікӧн этаппез коласісь лоас радейтана лёгкӧй атлетика. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.